ናይ እላ ሰዓት አክባር። ዲብ ሓድረት ሓለት እተ ክምሰልሁመ አብካት ወተሐድያት በርናምጃት ሽቁል ሰነት 2020 ወምኑ ወኬን ለረከዘ ሲሚናራት እብ ውቁላም መስኡሊን ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ ለትፈናተ መደይን ልትሀየብ ሀላ። እሊ ዲብ ናይ እቅትሳድ፣ ዓዳት፣ አምን፣ ዲብሎማስየት ወብዕድ በርናምጃት እብ ሞጃብ ለሀላ አብካት ወተሐድያት ተየኖት ሙስተቅበል ለአመመ ሲሚናራት ዲብ ዮም 4 ማርስ እብ መስኡል ሽኡን እቅትሳድ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ ሐጎስ ገብረሂወት ዲብ ባጽዕ፣ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወመስኡል ሽኡን ሲያሰት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ የማነ ገብረአብ ዲብ ዮም 5 ማርስ ዲብ አስመረ እግል ውቁላም ሰብ መዝ መአሰሳት ሕኩመት ወጀብሀት ክምሰልሁመ ቅያዳት ዴሽ እበ ሀበወ ሸሬሕ አንበተ። ሲሚናር ለወደው ሰላም፣ መስኩበት፣ ሲያሰት፣ አምን ወወጠንነ እግል ንትሓፈዝ ወለትደቀብ፣ ውሕደት ወውፋቅ ሸዐብነ፣ ሕፍዘት ወብንየት ሰዋልፍ ምጅተማዕነ ወሰውረትነ ሸሪፍ አደቀቦት፣ ድድ አከይ መዋዲት ከዲም፣ ሕፍዘት ቃኑን ወንዛም፣ መሻረከት አፍረዮት ወፍጥር መዋጥኒን አግደ ሄኒ ሸባባት አደቀቦት ምነ አግደ በርናምጃት ሲያሰት ሰነት 2020 ክምሰልቶም እንደ ሐበረው፣ ምኑ ለልትበገስ ፋም መትነዛም ወጽዋር ምህነት ለታክያቱ በርናምጃት ወራታት እግል ልሰርገል ክምሰልቱ ሸረሐ። አብካት ቀበት ዐድ እበ ከስስ ዲብ ሀበዩ ተውዴሕ፣ ሰላምነ ወውፋቅነ አሳስ ዐማርነ ወሕሽመትነ ሰበት ቱ እግል ንዕቀቦ፣ መጥመጦረ ሄኒ አፍካር ፈናታይ ወኢወጠንየት እግል ልትዘራ እበ ቀበት ዐድ ልግበእ ወካርጅ ለገብእ ጀርቤታት መቅጠን እንደ አጭበብነ እቱ እግል ንጋብሆ ክምሰል ለአትሐዘ እንደ ሐበረው፣ ለሐልፈ መራሕል ስዱድ ለተዐዳ ወጠንየት ስሙድ መትነዛም ምህነት ወተዕሊም ዲብ ካርጅ ናይለ ሀላ ሸዐብነ ክምሰልሁመ ጀብሀት ሸዕብየት ወሕኩመት ኤረትርያ ለወዴቶ አሳስ ዐውቴነ ላተ ርእዮት ዋድሐት፣ ዐግል ራቴዕ ሕርየት፣ ዐግለት ደማን ኖስ፣ ደሚር መስኩብ ክምሰልቱ እብ ተፋሲል እንዴ ሸርሐው፣ እብ ትሉሉይ እግል ልትበነ ክምሰል ወጅብ ሄኒ አፍሀመው። በርናምጃት ዐማር እበ ከስስ ሄኒ፣ ለሀደፍ አከዶት ዐቦት እቅትሳድ ወዐዳለት እጅትማዕየት፣ አሳሲ ክደማት እጅትማዕየት ክም ዓም ፍገሪቱ ሄኒ፣ አጥፎት መናበረት መዋጥኒን ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐው፣ እሊ እግል ልትሐቀቅ ዲብ ጠወሮት መቅደረት አዳም፣ ብንየት አክላቅያት ሽቁል ወእዳረት ብንየት ተሕትየት፣ አብያት ሰከን፣ አፍረዮት ወክምሰልሁመ አቅለሎት መሻክል መናበረት እቱ ክሰት ረስማል እግል ልግባእ ክምሰልቱ ሐበረው። እንደ አትለው ሄኒ፣ ሐቆ መትፈራራም እትፋቅየት ሰላም ወመዓወነት ፍንጌ ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ አሰር ለአምጸት መዓወነት ወሽራከት መንጠቀት እትሊ ወክድ እሊ በክት ዐቢ ካስተት ክም ህሌት፣ መጥመጦረ ሄኒ ናይ ጅወ ወበረ ተሐድያት ክም ሀላ እንደ ሐበረው፣ እብ ኦሮት መርበይ እግል ንሄርር ወተሐድያትነ እብ ዐውቴ እግል ንትዐዴ ዲብ ዐድነ፣ ድዋርነ ወዓለምነ ለሀላ ቴለል እብ ዋጅብ እግል ንፍሀም ናይ ሕበር መፍሁም እግል ለህለ እነ ክምሰል ወጅብ ወደሐው። ክመ ዲብ ሓለት ወጠንነ ለሀላ ዲብ ሐውናመ ሒለት ክምሰል ህሌት፣ ጌማም ሒለት ወሐውነ ወአብካት ወተሐድያት ተጅርበት ለተህለ እግሉ፣ ሓላትከ እብ ዋጅብ እግል ትፍህም ወበርናምጅከ እግል ትኤትን ለናፍዕ፣ ላኪን፣ እብ ሞጃብ ፈዳብ ወሕምቅ ናይ ሐቴ ጀህት ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ምስል ናይ አባያም አው ምስልከ ለልትጃገር ቴለልመ ዶል ልትመዘን፣ ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐው፣ ፍድብነ ወሕውነ፣ አብካትነ ወተሐድያትነ እብ ዋጅብ እንዴ አሌሌነ፣ እግል አድመኖት ምስተቅበል ወጠን ባርህ ዲብ ተስትህል እንዴ ትጸበጠ ልትከደም እግሉ ክምሰል ሀለ ሸርሐው። እብ ሰበት በርናምጃት ሽራከት መንጠቀት ወዳይ ዲብሎማስየት ተውዴሕ እንዴ ሀበው፣ ለሜርሐት ሲሚናር፣ ምስል ኢትዮጵያ ክሉቅ ለሀለ አዋይን ሰላም፣ ሕፍዘት ወአዳቀቦት ሰላም ወመስኩበት፣ ክምሰልሁመ ዐማር ሕበር ለሀደፉ መዓወነት ምስል ፈተች ወሰብ ሽርከት አዳቀቦት፣ ጋብሆት ወአፍሸሎት ዐዳወት ወፈረት ክምሰል ከምክም እብ ተፋሲል ሐቆለ ወደሐው፣ እሊ በርናምጃት እሊ ዲብ ሰነት 2020 እብ መትሐሳር ዝያድ እብ ፋይሕ እግል ልሰርገል ክምሰልቱ ወእንቡት ክም ሀለ ሄኒ አፍሀመው። ዶር ወመሻረከት ሰብ ምህነት አንሳት ዲብ ሕፍዘት አሳር እብ ዓመት ዲበ ገዲም ሚነት አዱሊስ ዲበ ገብእ ለሀለ ወራታት ሕፈር ወአሳናይ ሄኒ ፍንቱይ ሐምድ ረክበያ። እዳረት መዲነት ፈሬዕ ዓዳት ወርያደት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ አሰይደ ዜነብ ዑመር እግል ኤሪና እተ ሀበተ ሐብሬ፣ አንሳት እት ለትፈናተ መጃላት ሐርብ እግል እስትቅላል ለዐለ እግለን ለተደሚዕ መሻረከት ሐቆ ሕርየት እበ ለትረከበት መቅደረት ምህነት ወእምር እንዴ ወሰከ ለትፈናተ በርናምጃት ዐማር መሻረከተን እበ ትትወቀል መጽእ ክምሰል ህሌት ለተፈሬሕ ክምሰልተ ሸርሐት። መሻረከት አንሳት ዲብ አህምየት አሳር ምናር ለሐብን ተጠውር ክምሰልቱ ለሐበረ ዲብ መፈወድየት ዓዳት ወርያደት መስኡል ፈሬዕ ሕፍዝ አሳር ውርስ ዶክተር ጸጋይ መዲን እብ ጀህቱ፣ እግል ኩሉ መሻክል ጠቢዐት፣ ሀዋእ ወጠቢዐት ለምህነት እንዴ ተዐደየ ለዐደያሁ ለሀለየ ወራታት ለልአሸንን ክምሰልቱ ሐበረ። መስኡል ፈሬዕ ዓዳት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ አሰይድ ዮሐንስ ገብረየሱስ እብ ጀህቱ፣ ምስል ለትፈናተው ሰብ መቅደረት ሻርከ ሰበት ሀለያ፣ ዲበ ምህነት ለአተንከበ ወራታተን ሴድያይ ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ እብ ውላድ ተብዕን ሌጠ ብሑት ለጸንሐ ምህነት አሳር መሻረከት አንሳት ትትሓብር እቱ ክምሰል ህሌት፣ እሊ ሄኒ ዲብ ሄራር መሻረከት መሳዋት መክሰብ ክምሰል ቡ አፍሀመ። እላ ክርን ገቢልታ። አሜሪካ ማሌ ለሀ 4 ማርስ እብ ሀዳፍ ሐሽም ጣሊባን ለክፍ ጥያራት ክምሰል ወዴት ተሐበረ። አሜሪካ እሊ ህጁም እሊ ለወዴት ሐሽም ጣሊባን ሐቆላ ፈረማያ እትፋቅየት ሰላም ዲብ 13 መዐስከር አፍጋኒስታን ህጁማት ሐቆላ ወዴቱ። እባ ዲብ ዮም 3 ማርስ ዲበ መዐስከራት አፍጋኒስታን ለገብአ ህጁማት ምን ልውሕዶ 20 ዐስከሪ ክምሰል ቀተለው ልትሀደግ። ጣሊባን ሕኩመት አፍጋኒስታን ጻብጠቱ ለህሌት አንፋር ሐኩማ ኢጠለቀት ህጁም ክምሰል ኢባጥር ሻርሕ ጸንሕቱ። እብሊ ሄኒ ለዲበ ሐልፈ አሜላት ምስል አሜሪካ ለፈረማያ እትፋቅየት ሰላም ምን አዜሃ ዲበ ወቅት ክሪት ክምሰል ህሌት ለበክት ምን ቅሩብ ለደሉ መተቅብለት ሸረሖ። ውዛረት ድፋዕ ሱርያ፣ እስራኤል ማሌ 5 ማርስ ጽብሕ ምድር ለሚሳይል ክምሰል ለክፈት ሐቆላ ሸርሐት እት ሀደፋ እንዴ ኢባጽሕ ክምሰል አፍሸለቶ ሐበረት። ለእግል ድዋር ምግብ ሱርያ አምም ለዐላ ሚሳይል ምን ረወሪት ጎላን ወዲበ ልብናን ምነ ሀላ መርከዝ ቅዋት ጀው እስራኤል ለትለከፈ ክምሰልቱ ሰብ ሰልጠት ድፋዕ ሱርያ ሸረሖ። እበ ህጁም ዲብ ረአስ አርወሐት አዳም ለገብአ ወመምተለካት እበ ለጀሬት ከሳር ለሸርሕ ሐብሬ እስክ ለልቡኒ። ቅዋት ጀው ሱርያ ምን እስራኤል ለልትለከፍ ህጁማት ሚሳይል ዲብ ለፈሽል እሊ ናይ ሰልፍ ክምሰል ኢኮን ተቃሪር ሸረሖ። እስራኤል ወድዮ ለህሌት ትሉሉይ ህጁማት መትአታታይ ቅዋት ካርጅ ለሰበበዩ ዲብ ሱርያ ልትረኤ ለሀላ ኢመስኩበት አምን ዝያድ ከይልሞ ክም ሀላ ተቃሪር ለአፍህሞ። እድንያይ ሰንዱቅ ማል በህለት IMI ዲበ ክርዓተ ዐደዮ ቫይረስ ኮሮና ለለውዕል 50 ቢልዮን ዶላር ሰደይት ክምሰል ወደ ሐበረ። እለ ሰደይት እላ እግላ እቅትሳድ ድሁር ወምግባይ ለበን ድወል አውለውየት ለተህይብ ክምሰልተ ሸረሐ። ሰንዱቅ እድንያይ ማል እግላ ለምስጠር እላ ነስእ ለሀላ ዐደዮ ቫይረስ ኮሮና በራ ምን ቻይና ዲብ 70 ድወል ሐቆ ለልዓቱ። ለመርከዝ ዐደድ ዐቦት እቅትሳድ ዓለም እትላ ሰነት ጎና እብ ሰበብ ቫይረስ ኮሮና እብ 0.5 ምእተይት እግል ልደር ክምሰል ቀድር እንዴ አቀደማት አፍገረዩ ተቃሪር ጌማም ሀይብ ሀላ። እለ ሓለት እቅትሳድ እለ ሐቆ ሰነት 2008 ለትከይለመት መደረት እግል ኢትጅሬ ለትአፍርህ ተ። እብሊ ዲብ ረአስ 70 ድወል ርኡይ ለሀላ ሕማም እብ ደረጀት ዓለም ዝያደ 92,000 ነፈር እብ ሕማም ክምሰል ትጸበጠው ልትአከድ ዲብ ሀላ፣ ዝያደ 3200 ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዓፍየት ለሐብሮ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግረይት እትላ ታምም ሀላ።